Saituhpa zydua, One Vision Gospel TV liata ei cha vaw ly pangia ei. Atanoh cha, bâtina chôchâh eima chu awpa châ sala. Bie hmia ta ei vaw reih khohpa cha, Mara reih a cheihpa Mara sawzy pi ta cha, zakha liata sisirim heta ECM nata CCM awnanopa dia chô liata ypa châ pi ta. Chavâta he eima vaw reih awpa he, Biehrai a tlyh chakapa nata, ECM awnanopa nata, CCM awnano ta eima peinazy, pachuna siekheizie ta, bâtina peimawhzie nata a chhôhpa eima vaw reih awpa châ sala. Biehrai a chaka leipa vâta a bâ hawhta, keima chhao ta châ ta, keima hro liata a tlô hapa nata a tlô chhihpa ta, bâti ei châna râh khoh ta ei vaw pavei khohpa ma châ pa vâta cha ta ei ngiapâ lapazy, thei tlai lapazy, tahpa hnohpasia ei sila, a taopathina nata a tao padona pa ta hmâ ei sila tahpa ei khohpazy a châ. Thlahchhâna ei vaw hnei tua aw. Abeipa eima Paw, keimo ngiapâ châ ngaitatuhpa, bâtina peimawhzie pahno leipa ta, bâti a châpa ngiapâtuhpa thei tlyhpa eima hluhpa vâta, atanoh ngiapâna liata a bâ pi ta thari, ei khohpa thlah thai khao leipa hluhpi ei tahpa, nâma tlai ta na pahmô tyh chi ta na pahmô lymâ chi ta, chahawhpazy cha tahpa he, sârâh ma chupa he a vaw chhâna ta, nâma ta pha ta dai ta na rakha vaw reih la, na pareih sala. Nahthlietuhpa nata saituhpa zydua hnohta, na bie hmeiseihpa, na chhuahna hmeiseih cha thie ta pachu la, hro hmeiseihpa a taopathi nawpa châta hmâ la, hmâ ei sala. Tahpa khokheina keima liata ypa cha, Thlahpa Pathaihpa ta hlao patloh mawh ei, Zisu Krista moh ta cha hia. Amen. Khazohpa bie su thôh o ta eima nahthlie tua aw. Thâtihpha Mathai bo 28, châh 19 na liata chata, Chatanachata sie ula, pho to pachupazy ta tao ula, Paw nata Sawchapawpa nata Thlahpa Pathaihpa moh ta bâti teh u. Thâtihpha Marka bo 16, châh 16 na liata chata, a ngiapâ ta bâti a châpa cha pachhapa ta y aw ta, a ngiapâ leipa deikua cha thailei châpa ta y aw, a tah. Hmotaopazy bo 16, châh 29 tawhta 34 eima nahthlie pazi aw. A vaituhpa chata mei-ôhzy pata ta, a ngia ta chipa ta, a chalyuna chôta Pawla nata Sila hmiakô liata a khu lâ ta pao ta, âmo cha pua khei ta, Papusaih u, pachhapa ta ei y nawpa ta khâpa ei tao aw, tah ta. Âmo chata, Abeipa Zisu a ngiapâ la, chatanachata pachhapa ta na y aw, nâ nata na sâhnozy chhao ta, tah ei ta. Chatawhcha a hnohta nata a o lâ liata a ypa zydua hnohna chata Abeipa bie reih ei ta. Cha zâ liata cha nona tlai chata a chhi ta, ama chheina a hrei chheipazy cha si ta. Ano nata sâhno zydua chata bâti châpa ei ta. Ano nata sâhno zydua chata bâti châpa ei ta. Chatawhcha a o lâta a chhi ta, nie papie ta, Khazohpa ama ngiapâpa vâta, ano cha a sâhno zydua nata thapha ngaitapa ta y ei ta. Khazohpa ama ngiapâpa vâta, ano cha a sâhno zydua nata thapha ngaitapa ta y ei ta. Abeipa ta bie byhnâ pie mawh sy. He Biehrai miathôh zy hmâpa heta, bâtina peimawh nata a chhuahna eima reih pasia thei haw ta pachâ ei sala. Biehrai reihpa kawpa hluhpi ei tao raw ta, a la liata he sie palih pa heta na vaw chu pazi aw, Zisu Krista moh ta ei cha hrua ei. Bâtina he a peimawh ngaita. Anodeikua cha eimo, atanoh, ei awnano ta eima siekhei dâhzy, Biehrai ta pachu dâhzy he, a lâ ta, a pha kaw ta, a do khaipa châ ta, anodeikua cha practical ta eima hmâ dâh lia heta, kha a khih leina, keima liata yna reih kaw, keima bâti châ no ta ei châ lapazy, nata hmo tlô awpa ta hmo la liata hmo ei hmô awpa ta ei padi pazy, ei theina rakha ta a chu pa kaw nazy, research chyh no ei vaw taonazy, a rakha liata hmo ei hmôpa heta, a râh ru thata ngiapâtuhpa liata maniah a tlô khei tahpa he, ei pahno papua hrapa vâta he he, ei pachâ peimawh sa kawpa a châ. Thâtihpha liata ei vaw hmô kaw ta, a ngiapâpa maih cha bâti pachâsa awpa tahpa a châ. A ngiapâna he, a ngiapâna vâ pipathina he a peimawh tua. Chacha, bâtina he pachha châna châ vei tahpa vaw reih khoh tua na ta. Pachhapa ta y nawpa ta a peimawh cha khâ mawh tahta a hiahri no kha ta, Zisu Krista a ngiapâ la tahpa kha ama pachu tua, ama Pawla nata Sila pachuna siekheizie cha. Chacha Zisu Krista a ngiapânapa, ngiapâna nata a chakaopa cha rônahna, rônahna cha, a phapa lâta a thlana, a taopathina tahpa ta eima reih thei aw. Palôh thlana tlyma, hmotao a chhaopa nata, hmotaona châpa, a phapa lâta thlana he a za châ. Ngiapâna nata rônahna he a pakao khâchâ ha ta, palôhrupa tawhta a thaopa, Thlahpa Pathaihpa baona ta hra thei ta eima pazi lymâ awpa chi cha. Chavâta cha Pawla nata Sila chhôhkha ta, patâna o vaituhpa hnohta, a ngiapâ la ama tah, cha cha ngiapâ aw, ngiapâna chakaopa cha rona tah ha kha. Pawla nata Sila pachunazie hawhta cha, bâti châ awpa ta, ngiapâna nata rona he a sa, cha cha palôhru hro lâ liata eima tah ha kha. Bâtina ta a pazi, ngiapâna ta rona he a sa ta, bâti châna ta pazi, cha cha a vaituhpa chhôhkha ta ama liata, a liata hmo a tlôpa kha a châ. A ngiapâ tua heih ta Khazohpa biezy pachu tua heih ta, ama ngiapâ tua ta, palôhru hro liata ro ta, a padao ta Zisu Krista khozie hawhta hro awpa ta, âmo liata bietuna bietaina vâ kha, rona kha, ngiapâna vâ kha ama hnei ha tua ta, Zisu Krista chakaona pazao tahpa le cha, Pawla Sila ta Zisu, Paw, Sawchapawpa, Thlahpa moh ta chhôhkha kha bâti pachâsa tahpa eima pahno. Cha cha bâtina ta a chhuahpa chô a châ. A ngiapâ ta a ro ta, Thlahpa Pathaihpa zawhzi ta bâti a châtuhpazy cha hro liata hmotaopa eima hmôpa cha, alyna thaphana kha a châ. Ngiapâna ta a chakaopa, zyhna ta a chakaopa cha, alyna thaphana he a châ tahpa, Hmotaotuhpazy bo 8 châ 7 liata ama châkhei le eima hmô thei aw. Chavâta cha ta khatlu ta ma bâtina he a peimawh tahpa lâta eima za reih awpa ta cha cha khi a châ. Biehrai pachunazie ta cha, pihpathi ha tua awpa, a ngiapâ ta a ro ha tua awpa a châ tahpa mania pachu. He pa ta Biehrai vaw reih hapa kha. Pachupazy cha, a ngiapâ ta bâti a châpa cha pachhapa ta y aw, a ngiapâ leipa deikua cha thaileichâpa ta. A ngiapâ ta bâti châ awpa cha, a ngiapâtuhpazy bâti châna cha pachha châna a châ. Bâti châna cha pachha châna châ leipa ta, a ngiapâtuhpa bâti, a ngiapâna vâta nata moleina siesai ta ro ta bietuna a tao hapa vâ, a tao hapazy hro liata pachhana a tlô tyh. A ngiapâ leipa cha thaileichâ tyh aw tahpa ta, hai pili ta mania chho, keima reih chhie cha Biehrai pachuna cha, cha cha awnanopa a pyhnazie chhao cha. Awnanopa ta kheihta ma a pyhzie tahpa he eima vaw pahno awpa cha. Awnanopa ta cha, chhie nata pha pahnona hmâpa ta a ngiapâtuhpazy bâtina he a pyhnazie, pha a tahnazie a châ. Cha hawh chata, Paw nata Sawchapawpa Thlahpa Pathaihpa moh ta pastorzy, ministerzy ta bâti mania pachâsa ei ta. Chavâta cha ta bâti a châtuhpa, a ngiapâtuhpa chata bâtina bietaina liata palâsapa hawhta, Zisu Krista a ngiapâpa ta Zisu moh ta bâti châ awpa châ tahpa he awnanopa ta a pyhnazie, a chhihthana bu, chakaona bu liata palâsanazie a châ. Cha cha awnanopa chô ta a châna hawh heta eima siekhei ma tahpa he, eima zâlai chadai pazi tyh awpa nata, eima khopa hâhna awpa chô a châ ei pahno. Khiahta cha, bâtina a châ awpa ta awnanopa siekheinazie cha, bâti a châ awpa ta cha, kô kha chhôh Sunday school liata bâtina kyh liata a chu tua awpa pyh chata, kô chhâna lâ liata, Zisu Krista a chhie nata pha pahnona hmâpa ta Zisu Krista a ngiapâtuhpa cha bâti pachâsa awpa ta a châ tahpa a châ ta, cha cha a ngiapâtuhpa cha a pihpathi awpa a châ tahna a za dei. Bâti ama châ, tahmâ bâti a châ ha chiepazy ta nama vaw na thei aw. Bâtina châna ta eima châna ta eima bietai kha, hiahrina eima dopazy kha, Zisu Krista cha nâma pakha Abeipa nata pachhatuhpa ta na pyh ma, ei pyh tahpa ta eima chhy zawpi. Awnanopa sahlao nata pastor he kô liata pahnokheipa ta Khazohpa hnohta eima tainapa a châ. Khazohpa khopa tao ta Krista biepiepa pathaihpazy na hro chhôh ta zyh lymâ awpa ta na taih ma tahpa ta miah hih na so, Khazohpa baona ta liahsa ei taih tahpa ta eima chhy. Cha dei châ vei. Bâtina bietai bie vaw hawhta eima reih ngâpa kha, thokha vaw palâsa tua. Ei hro chhôh ta ano khopa tao lymâ awpa ta ei chhuah na, a sia ngaita tu. Ano hnohta ei pôhpa liahsa ei pie. Zisu thi ta a hro heihpa hawhta kei chhao ta moleina lâ thisai ta, Paw khopa tao awpa ta ei hro aw tahpa pamosana ta Zisu moh ta bâti châ ei chhuah. Bâti ta chhuahna a sia kaw tu. Zisu Krista thi ta a hro heihpa hawhta. Keima chhuahna, chareitalei châpa hawhta, moleina thisai ta, Khazohpa khopa tao awpa ta, ano hrona liata pâ ta hro hra awh tahpa pamosana ta Zisu moh ta bâti châ ei chhuah tahpa pachuna tahpa. Bâtipa ama châ lâta, ama châna ta ei bietaipa. Oath taking, no, a za châ. Keima dei châ leipa ta, ei sôna ta, ei pia, ei sa nata bie, ei hneipa zydua cha Zisu eih a châ tahpa pahno tlâhpa ta, Khazohpa khinarâhpa eih tahpa kaw nopa ta, pasô ngaitapa ta, Khazohpa ta va kha ei sôpa. A sia ngaita ta, keima dei châ vei, ei hneina zydua, ei paopa zydua cha Khazohpa eih a châ tahpa pahnosana a châ, no. Cha hawhpa châna ta tahna bâti châ hapa. Su hropa su, khihpi kha lia pa zy, pipa dâh lia pa zy, eima hluh kaw zy bo. Bâti eima châna pakha, khâma dâh lia pa ti vâ eima kaw reih lâ aw. Bâti a chhuahna vaw sia kawna ta. Thlahpa Pathaih baona ta khizaw phasana lia ta ei ra. Abeipa nata awnanopa peimawhpa zy pathaisa ta apakhy tyh awpa nata Khazohpa palôh pali awpa ta chhao ta za ta eima ha aw. Bâti eima châna ta ei bietaipa he, a sia ngaita. Pih pathi leipa ta, a ngiapâ leipa ta, moleina a rao awpa ta bietluna a tao leipa, palôhru liata ta pathao leipa zy ta bâti eima châpa vâta, tanoh ngiapâtuhpa zy liata rairu a tlôpa hluhpi. A za lâ pasia aw. Chavâta bâti a châna kyh liata awnanopa pyna zy nata biehrai pachuna vâ he, pahno pasia leipa ta bâti a châpa eima hluhpa vâ he ta, ngiapâna liata thari ei khopa a thlah thai leipa hluhpi. Ama eih tahpa Khazohpa awnanopa ta vaw reih kha. Atanoh awnanopa, atanoh ta ngiapâtuh tahpa zy pi eima siedâh ta a za lâpa cha, bâtina bie ta a chhuahna nata biehrai ta pachuna nata awnanopa ta a chhuahna hawhta châ khao leipa ta, bâti a châ ha ciepa pa pih pathisa awpa tlyma, paraosa awpa tlyma, pangiapâsa awpa tlyma ta teina he, eima râh awnanopa nata ngiapâtuhpa pachutuhpa zy siezie a za châ hapa. Bâti a châ ha ciepa zydua kha ta bâti ta chhuahna nata bâtina ta maniah a pachuna tlai hawhta vaw sie hapa châ ei sala, atanoh he khâtlu ta ma ngiapâna he a pha via ta vâ tly. Eima ngiapâna khâtlu ta ma ru lalâpa kaw vâ tly. Saituhpa zy mo ko liata Khazohpa khâtlu ta ma palôh pali tyh aw vâ tly tahpa zy pachâ. Bâti a châ ha ciepa zy, paraosa awpa ta, moleina paraosa awpa ta, pih pathisa awpa ta, pangiapâsa awpa ta, awnanoh ta camp zy, crusade zy, counseling zy, chakaona thata a siekhei. Atanoh ngiapâtuh tahpa zy pi, bâtina yzie nata biehrai pachuna tawhta nata awnanopa apyna zy tawhta ei vaw reih ha tawh khata, eima mopasia awpa. A phapa ta pahnona ta bâti a châ hapa châ pi ta, ei ngiapâ ma, molei ei rao ma, ei pih pathi ma tahpa he eima za mopasia awpa peimawh. Awnanopa ta eima pyna zy liata, Zisu Krista ano Abei nata pachhatuhpa ta apytuhpa, a ngiapâtuhpa, moleina rao awpa ta palôh ta bietluna tao ta a teituhpa zy dei ta bâti pachâsa aw tahpa he, biehrai pachuna nata eima pyna zy châ tlôh ta. He lia he taotuhpa dâh lia pi mâ he ma tahpa he, ngiapâtuhpa nata awnanopa zy nama za mopasiana tlâh awpa pha ta ei pahno. Chavâta chata, eima pyna zy biehrai thliena tawhta a chuna tawhna heta, khâhpa haria awpa dei kaw chabao kawpa ta a za lâ. He vaw reih châ nei khopa cha, bâtina ta a chhuahpa pahno ha pi ta, bâti a châ hapa vâta pachhasa awpa châ ma pi. Tahpa sia ta, pachhasa zy, a ngiapâ hapa zy, molei rao awpa ta ha liata bietluna a tao hapa zy chata cha bâti châna he ngiana a châ. Vaw pathla pi ta, eima ku liata mei eima thupa hawh khata, vaw pathla hapa zy ngiana a châ. Cha hawhta pih pathi ta, Zisu Krista ano Abei pachha pachhatuhpa, bâtina bie ta eima reih liata hawh khata, Zisu ngiapâ ta moleina rao ta, hro ama hapa zy awpazy chata ngiana he bâtina he a châ tahpa a thei ta eima pahno pasia awpa ei vaw kho ngaita. Atanoh thokha lia hluhpi a daihti nata pahno leipa vâta bâti a vaw châ ha pazy, pachuna phapa a dao leipa vâta bâti vaw châ tlâ thlyu ha pazy eima y thei aw. Chazy châ sala he he ma pahno sala kei nata eima nô ta ma zy ngiapâ lâ pazina nata pachuna phapa pie naw vaw châ thei he la ei sala ta pie vaw kha ngaita. A chhâna pata vaw reih khohpa cha, bâti a châ ha chiehpazy nata, ei sâh chhao nô khopa tao nata he vaw sia kha ngaita. Ma pasia nawpa hluh ngaita. Chyhsa manô 160 hnohta hiahrina leipa, sâh miapangaw pakho cha ei nata, achhyna ei daopa tawhta, thokha cha peimawh viazy comment ei daopazy vaw palâsa tua aw. Bâti nata a chhuahna hmeiseihpa pahno ta bâti a châpa, pipathi ta bâti a châpa, chyhsa papangaw deita ama y cha ma, 160 hnohta hiahrina ei taopa liata, chyhsa papangaw ta pipathi chiehpa ta, bâti nata a chhuahna hmeiseihpa pahnopa ta bâti ei châ tahpa ta ama vaw chhy. Sunday school liata bâtina a chuna tawhta a pipathipa, a pahno pasiapa, manô papali. Pipathi chi hapa tawhta Sunday school liata bâtina a chuna pa, bâti a châ hlâta vaw pipathi hapa, manô pakha. Za reih vei hei ta, sâh nona liata, bâti nata a chhuahna hmeiseihpa pahno leipa ta a châpa, pipathi leipa a hluh via ama châ. Ta a hro he cha a zie za reih khao leipa nata eima za pahno thei lai aw. Bâti nata a chhuahna hmeiseihpa pahno leipa, pipathi leipa ta bâti a châpazy y cha ei ta, thokha cha atahmâ taihta pipathi leipa ama châpa he. Awnanopa dâh ta bâti a châ theina kô a tahpa a tlô hawpa vâta bâti a châpazy y ei ta. Sunday school liata bâtina py a chupa tlô hawpa vâta a châna va, nô, pipathina hmeiseih hnei leileipa, a chhuahna hmeiseih hnei leileipa ta bâti a châpazy y ei ta. Sunday school bâtina a chu leileipa ta a châpa nô. Hostel liata ypa vâta, khih hla liata ypa vâta, a chu leilei kô chhâ lâ liata chuti ta vy ta hostel liata y ta, vaw lâ papua ei ta bâti pachâsapa, ama kô tlô hawpa vâta bâti pachâsapa, nô nata paw chhôhkha ta awnanopa hmâ topa vâta bâti a châpa ama hluh hra. A hawpa cha, atanoh bâti eima châ dâh liata, eima râh thei tiapa to ma a za châ. Hiahrina liata bâtina chôchâ liata ama comment ama hro liata hmâ tlôpa comment piepa ta, ei hawna pa liata, palôh na hri viapazy, phei ta vei pazy, ta ngiapâtuh ta awnanopazy nata ama pasia nawpa châ phei ta pazy vaw reih tua. A miakhana liata, Sunday school liata bâtina he a chhuahna hawhta siekheipa ma pa a châ ma, pipathina siahliapa hneipa ta bâti eima pachâsa ma tahpa he awnanopa chhao ta a chu pasia awpa peimawh kaw. Sâh nona liata pipathina hmeiseihpa hnei tlôh leipa cha bâtina he a hnei mâh leipa chhao ta pha via khiah ma tahpa pachâna hneipa. A miathôhna liata pipathi leipa ta bâti pachâsapa eima hnei tahpa he awnanopa ta apyh sala, ama pasia nawpa ta hma sala khochhih kaw. A pazipa liata awnanopa ta bâtina eima siekheina zie he, dâh hawhta a siepa a lyu via, thokha hluhpi bâtina yzie pahno leipa ta a châpa ama hluh. Pazipa liata, bâtina chôchâ he a pachu via lymâ awpa a byuhpa ta ei pahno. Pazipa liata, bâtina yzie nata eima châna chhâpa eima pahno lei tupa heta, eima ngiapâna a pazei parao hrapa ta ei pahno. Pazipa liata, bâti ei châ daihti nô khata, atahmâ hawhta liasa pahno thaipa ta, a sawzy vaw pahno pasiapa châ haw sala, ngiapâna liata atahmâ hlâta ei thatlô via na ta ei pangiasa. Pazipa ta, viasa riehzy, sahlao ta py kha liata hmaohkha ta ypa phasapa vâta bâtina Sunday school kha tlai ei kia. Kha daihti nô khata maniah ama pachu ngâsâ kaw tarawpa ta yzie pachâ hmeiseih ma pi. Bâti pachâsa awpazy deikua Abeipa bie pachuna nata a chhuahna, Krista liata pipathina, bâtina peimawhzie, et cetera ama patu pasia awpa a byuh hleikhô ta, Khazohpa bie novâhna nata pahnona, pipathina, hro lai siekheina, ma pazina, et cetera ama hnei awpa he a peimawh kaw awpa ta ei pahno. Kha kha hiahrina miapangaw ei taopa tawhta, comment a vypa, bâtina chôchâ liata ama paveipazy a châ. Eima chupazy ta eima pazi awpa châ sala, nahthlietuhpa zydua hnohta, Abeipa ta a theipa ta byhnâ maniah pie mawh sy. Amen.